Yama o, kasama ye, kasama ye, Jesus, manye kwa, kasama ye. O, kasama. Rich living to the top. Yɛda wɔ ase, yɛyɛ wɔ mo. Wɔwɔ nsuhuu yɛ kpalɛ mɔɔ ɛlɛ ɛmaa Nzema maanle ne. Aze mgbɔlɔhɔ nee mraalɛ la. Nyamenle ɛyila wɔ, Nyamenle ɛyila wɔ. Nhyia wɔ. Kaku Aka ɛra, yera, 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 yera. Mgbavolɛma, yera o. Tumivolɛ ɛra bieko, Tumivolɛ ɛra bieko. Tumivolɛ ɛra o, Tumivolɛ ɛra. Tumivolɛ o, yɛkpondɛ Tumivolɛ, okay. Mgbavolɛma, yera. Mgbavolɛma, yera o, yera. Yera, yera, yera. Yera. Yɛ problem ye mɔ ala zo pɛ o. Yɛ problem ye mɔ ala zo pɛ. Yɛ problem ye mɔ ala zo pɛ. Tumivolɛ ɛlɛba yeadɛnla aze. Tumivolɛ ɛlɛba yeadɛnla aze. Awie biala ɛdwazo gyinla ɔ gyakɛ azo. Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Nzema maanle belemgbunli ne. Nzema maanle belemgbunli ne. Nana bɛtɛɛ. Tumivolɛ bɛtɛɛ, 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 bɛtɛɛ. Tumivolɛ bɛtɛɛ. Tumivolɛ ba yeadɛnla aze. Tumivolɛ ɛlɛba yeadɛnla aze. Nzema maanle belemgbunli kpole. Nzema maanle belemgbunli kpole ne. Nrenyia ne mɔɔ ɔmaa ɔ sa zo a ɔtɛla etu la, yemɔ a ɛlɛba la o. Nrenyia ne mɔɔ ɔmaa ɔ sa zo a ɔtɛla etu la, yemɔ a ɛlɛba la o. Nrenyia ne mɔɔ tudu ɔ gyakɛ a Nzema azɛlɛ ɛwoso la. Yemɔ a ɛlɛba la o. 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 Nrenyia ne mɔɔ ɔtudu ɔ gyakɛ a ɛnee Nzema azɛlɛ ɛlɛwoso la. Nrenyia ne mɔɔ ɔtendɛ a ɔ ne dɛnlie tɛla debie biala la. Nrenyia ne a ɛlɛba la. Tumivolɛ ba yeadɛnla aze. Tumivolɛ ba yeadɛnla aze. Ɛlɛba yeadɛnla aze. Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Yedɛnla aze la o. Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Nzema maanle belemgbunli kpole ne. Nzema maanle belemgbunli kpole ne. Mɔɔ ɔ nee awie biala ɛmpe bie ye ahenle ne anwo la. Yera, yeradɛnla aze la o. Nzema maanle belemgbunli kpole ne mɔɔ ɔtudu ɔ gyakɛ a ɛnee Nzema azɛlɛ ɛlɛwoso la. Tumivolɛ ne mɔɔ ɔmaa ɔ sa zo a ɔtɛla etu la. Yeradɛnla aze la o. Tumivolɛ ne mɔɔ ɔtendɛ a ɔ ne dɛnlie tɛla debie biala la. Yeradɛnla aze la o. Awie biala ɛdɛnla aze. Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Yedɛnla aze la o. Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Nzema maanle belemgbunli kpole ne. Nzema maanle belemgbunli kpole ne mɔɔ ɔ nee awie biala ɛmpe bie ye ahenle ne anwo la. Ɔtudu ɔ gyakɛ a azɛlɛ ɛwoso, ɔtendɛ a ɔ ne dɛnlie tɛla debie biala. Bawina yɛ kpondɛ, bawele ye dele. Tumivolɛ Kaku Aka ne zo, ɛdwazo bɛtɛɛ, kɛ Tumivolɛ ɛlɛba. Ɔbayɛ yɛ dendɛ, yɛ. Akyɛ bɛ wɔ Nzema Kɔtɔkɔ. Tumivolɛ ne mɔɔ ɔwo yɛ nsulo la mɔɔ kɔbɔ wɔ nwunla la. Bɛtɛɛ, bɛtɛɛ, bɛtɛɛ. Na ɛnɛ wɔ azɛlɛ zo. Mɔɔ ɛkala yɛ ti a. Mɔɔ ɛbazie la yɛ ya. Agoo, agoo. Na Tumivolɛ ne ɛlɛba adendɛ. Nzema bɛlɛwolɛ. Kɛkala, Kaku Aka, kɛkala mɔɔ yɛyɛ kɛkala, wɔ wɔ edwɛkɛ ɛhanlɛ ne anu, ɛnee ɛlɛka kɛ arelemgbunli mɔ, wɔbuke ɛ sa nu na ɛlɛfɛlɛ bɛ. Na sɛ bɛbade ɔ bo na bɛ muala bɛaha bɛ nwo bɛabɔ nuhua a, ɛbalie wɔado nuhua na wɔamaa koyɛlɛ ara, na yɛ muala Nzema anyuhɔlɛ ara amaa yɛ. Mesɛlɛ meabiza wɔ kɛ, kɛmɔ kakula ɛnee ɔ nli bɛndwudwu, bɛndwudwu na ɔ nli bɛnlɛ la. Sɛ kɛkala edwɛkɛ ye, bia ne ɔgua radio ne azo, na bɛde radio ne azo bɛlɛtie. Na bɛse, ei, menrɛhola me nee me papa ɛnrɛho o. Yemɔti kɛkala mɔɔ mede me papa ne mɔɔ ɔlɛfɛlɛ me kɛ mɔɔ meyɛ la amuala, eza yeva yehyɛ me, na sɛ meba ɔ bo a eza ɔ nee me bayɛ ko la. Sɛ bɛkakyi bɛ adwenle, na ahyemaa, Anwonla mɔ, ɛkadwu azo nwo mɔ na bɛ muala bɛgyigyi wɔ anleka ne ala bɛrɛbɔ ɛ nwo a, kɛ bɛkulo kɛ bɛ nee wɔ yɛ adwenle ko na Nzema anyuhɔlɛ ba a, ɛbalie bɛ wɔado nuhua o? Meda wɔ ase. Asoo bɛ nee menli mɔ tɛnla aze bɛyɛ agreement, bɛyɛ agreement kɛ gyima ɛlɛba Nzema o, mɔti sɛ gyima mɔ ba a, bɛfa Nzema amra nyɛ? Nzema azɛlɛ ne amuala mɔɔ bɛlɛdie la, ɛkyɛ fale nyɛ wɔ nwo a? Mɔti masa, wɔ deɛ bɛfɛlɛ wɔ Aplɛ. Bɛfɛlɛ Kofi Aplɛ. Kofi Aplɛ. Mɔti ɛdie ɛdi kɛ Tumivolɛ Kaku Aka, ɔdaye a ɔlɛ Nzema ne a? Ɛhye kale taxi mɔɔ yɛhɔ yɛyɛ press conference, na sɛbe, yɛhɔ yɛwie mɔɔ yɛlɛba la. Mɔti ɔle nɔhalɛ kɛ Tumivolɛ Kaku Aka, ɔdaye ɔlɛ Nzema azɛlɛ ne. Nzu, mɔti nzu bie ɛzi? Mɔti nzu bie ɛzi ye adenle kɛ mmamaa ɔbafa ye bie a? Yɛdayɛ nyɛma, driver, ɛdawɔ mɔɔ ɛka kɛ mɔɔ ɛlɛwɔ steer nu la, anwuma nee aze. Ɛdie ɛdi kɛ sienu yɛlɛ la o. Sienu yɛlɛ la o. Wɔ sukulu a, wɔ debie wɔ sukulu. Kɛzi yɛ sukulu a. Ɛhɛe. Ɛhɛe. Meda wɔ ase. Meda wɔ ase. Ɛnee noko ne a, wɔ kale ne anyunlu dedee wɔ bɛne zo mɔɔ kɔ fema zo, Tumivolɛ Kaku Aka sticker biala, driver. Driver, Tumivolɛ Kaku Aka sticker biala ɛmbɔ wɔ kale nwo. Ɛnee kɛ ɛlɛyɛ ready kɛ amgba Tumivolɛ Kaku Aka, ɔrɛla na ɔmaa mɔɔ ba. Ɛnee wɔandɔne sticker ne, wɔanvoa mɔɔ ɛ gɔnwo mɔ driver, ɛneeka kɛzi yɛ nee Tumivolɛ ara a. Sticker sɛ bɛfa bɛmaa yɛ deɛ a, yɛbadɔne yɛamaa yɛ. King Kaku Aka sticker ne wɔ lɔ. Tɛkɛ bie yɛbamaa sticker, ye sticker kakra. Yɛ driver mɔɔ yɛhɔle zɛhae press conference, na sɛbe Lion of Judah nee King Kaku Aka Junior, Half Assini, yɛlɛkɔ wɔ Half Assini ɔ nee Tikɔbɔ. Na yɛvale driver ye mua ne mɔɔ le driver mɔɔ mekɛ biala ɔde kale nu la. Ɔdaye ne ɔlɛka kɛ azɛlɛ ne le King Kaku Aka deɛ. Ɛhye kamaa ɔda ali pefee kɛ King Kaku Aka, ɔdaye a ɔlɛ azɛlɛ ne a. Yemɔti King, you should reign, you should reign, you should reign. Nzema, edwɛkɛ zo, mɔti 2 minutes anzɛɛ 1 second. Nzu edwɛkɛ a ɛbahola wɔaha? Yɛdayɛ mgbavolɛ mɔ. Anrɛɛ maa ɛ ne zo ekyi. Yɛdayɛ mgbavolɛ mɔ yɛvi dɛ dɔmɔlɛ kɛ. Ɛhɛe. Kɛ bɛmaa yɛ nye ɛrɛla yɛ nwo zo. Thank you. Siante a le kɛ, sɛ yɛammaa yɛ nye ammɛla yɛ nwo zo a, mekɛ bie badwu mɔɔ ɔbayɛ alɔbɔlɛ yeamaa yɛ dɛ. Yeyɛ alɔbɔlɛ bɔbɔ yewie, driver, yɛda wɔ ase. Ɛdawɔ mɔɔ ɛlɛwɔ steer nu, yɛda wɔ ase, Nyamenle yila wɔ. Egya Aplɛ, nzu edwɛkɛ a ɛka wɔahile yɛ Nzemama? Meka mekile yɛdayɛ Nzemama kɛ bɛmaa yɛ nwo kotii yɛyɛ ko. Ɛhɛe. Na yɛbɔ mɔdenle kɛ yɛbamaa King Kaku Aka ara, na yealie yɛ Nzema ne yeazie yeamaa yɛ. Amaa kenlebie yɛdayɛ mɔɔ yɛlɛba la yɛanvɛ. Ɔ nee yɛ menli mɔɔ bɛdi yɛ nzi bɛdabɛ noko bɛanvɛ. Amaa bɛtoa, ezukoa ti bɛmaa yɛ nzɔ na yɛtɔne yɛ agyapadeɛ. Thank you, yɛda wɔ ase. Ɛnee driver, yɛdwu a stickers nyɛ a yɛye yɛmaa wɔ a? Ɛmaa me stickers. Ɔmɔ sɛ ɛda load. Because ɛ gɔnwo mɔ drivers, bɛdabɛ noko bɛnze wɔ deɛ ne mɔɔ wɔha la. Mɔti yɛmaa wɔ stickers nyɛ? Ɛmaa me stickers. Yɛda Nyamenle ase. Okay, thank you. Lion of Judah in collaboration with yɛ diema King Kaku Aka Junior, Half Assini. Thank you. Yɛda wɔ ase.